Bôl oei mơ̆ng tơdrong tơdă 'Măn jơ krao khan rim năr lăm Oneway Radio hăm lu tơdrong hŏk pơhrăm đơ̆ng nơ̆r Kră Yang hlôi đei bơih lăm tơdrong arih rim năr đơ̆ng lơ bơngai chih lăng 'mai kiơ̆ kơ hla bơar lăm CBN Devotional Daily. Hơpơi kơ bôl gơh đei tơplih 'nao lăm trong năm kiơ̆ Kră Yang rim năr. Kư̆m đei lu bơ̆n ngeh kơ hlôh wao bơih gah tơdrong 'mêm mơnat, mă lei dah đei minh nơ̆r sơngon, đei tơdrong ưh kơ pơdrơ̆ng hiôk dih băl, na bơ̆n ơh sơngon hloi ưh pă pơ̆n wă 'mêm mơnat dơ̆ng. Nhen thoi sem hli kơdơ̆ng 'long đŏng. Tơ lăm teh đak đei tơdrong kơnê̆, kơplah kon bơngai ling lang chă tơdrong wă ayăt, pơrăm dih băl, lu bơ̆n ƀônh dêh tơchĕng khan tơdrong 'mêm tơpă ưh kơ đei ôh. Noh khan Kră Yang athei lu bơ̆n bơngai lui kơ Sư 'mêm kơ bơngai ayăt hăm bơ̆n. Lăm chăl mă jơhngơ̆m kon bơngai rai kơnê̆, pơm liơ wă kơ lu bơ̆n wei rong tơdrong 'mêm mơnat thoi noh? Năr 'nâu, năr mă 15 khei 1, sơnăm 2026, tơdrong tơdă 'Măn jơ krao khan rim năr apinh krao wơ̆n bơngai mơ̆ng hơdai tơchĕng pơwao nơ̆r Kră Yang hăm bơngai chih Wally Odum, kơ̆l ƀai: Đei jơhngơ̆m 'mêm Agape. Păng iĕm kư̆m kơtơ̆ng bơih tơdrong đe bơtho sơ̆ thoi âu: Athei 'mêm kơ bôl juăt, areh kơ bơngai pơm kơnê̆ kơ bơ̆n. Mă lei gah inh bơtho iĕm thoi âu: Iĕm athei 'mêm mơnat kơ lu bơngai mă pơm kơnê̆ kơ iĕm, krao khan apinh Ƀok Kei-Dei tơgŭm sư. Thoi noh, na iĕm gơh jing kon Ƀok Kei-Dei Ƀă bơ̆n tơ plĕnh ti. Yua kơ Sư kư̆m 'mêm kơ lu bơngai noh, na Sư ăn măt 'năr pơchrang hơdah kơ đĭ đăng bơngai, mă bơngai 'lơ̆ng, mă bơngai kơnê̆. Sư ăn đak 'mi lei lai mơ̆n, ưh kơ 'mêm kơ bu wă pơdê bu ôh. Mathiơ chăl 5 trong 43 truh 45. Lăm sơnăm 1957, ƀok bơtho Martin Luther King Jr. bơtho tơ hnam akŭm sư tơ Montgomery, Alabama, hăm kơ̆l ƀai: 'Mêm kơ bơngai ayăt hăm bơ̆n. 'Mêm mơnat kơ bơngai ayăt hăm bơ̆n, noh jơ̆ kăl dêh lăm tơdrong arih sư. Yua kơ thoi noh sư ngăl bơtho tơdrong 'nâu rim sơnăm minh 'măng. Lăm tơdrong arih kon bơngai iŏk tơdrong pơgơ̆r ưh kơ dang ei păng ayăt dih băl, sư adrin wă kơ kĕ jei jơhngơ̆m blĕk trĕn dih băl hăm tơdrong 'mêm mơnat jrŭ să đơ̆ng Ƀok Kei-Dei. Tơchĕng pơwao gah tơdrong mơsêh mơyang lăm tơdrong 'mêm mơnat, sư pơma khan: Bơngai mă areh kơ bôl dêh oei đei minh tơdrong kiơ noh 'lơ̆ng lăm sư. Adrĕch adrung đei pơm kơ bôl ơh sơngon dêh kư̆m thoi noh đĕch. Na kơplah bôl gơh gơ̆t lăng lăm muh măt rim 'nu, bôl gô mơn kơdih 'mêm kơ lu sư, mă khan lu sư pơm kơnê̆ kơ lu bơ̆n, yua kơ kơplah noh bôl ƀôh rup Ƀok Kei-Dei oei lăm akâu jăn sư. Mă khan kon bơngai lăm teh đak đei areh dih băl, Martin Luther King Jr. đei pơma pơsĭt rim 'nu đei chĕp ba lăm bơ̆n tơdrong 'lơ̆ng, yua kơ lu bơ̆n đei pơjing thoi kơ rup Ƀok Kei-Dei. Ưh kơ đei hmă đĕch mă lu bơ̆n ƀôh tơdrong 'lơ̆ng lăm bơngai ayăt kơ bơ̆n. Tơdah lu bơ̆n đĭ jơhngơ̆m chơchă gơnang kơ tơdrong 'mêm Kră Yang, lu bơ̆n gô chă ƀôh tơdrong 'mêm mơnat ăn kơ lu sư. Tơdah rim 'nu đei pơjing thoi kơ rup Ƀok Kei-Dei, mă lu bơngai đei pơm kơ bơ̆n ơh sơngon, lăm lu sư kư̆m oei đei tơdrong 'lơ̆ng đơ̆ng Kră Yang. Lăm chăl Blŭng a, Sơ̆p hla bơar Ƀok Kei-Dei, nơ̆r hơmon kơ tơdrong pơjing tơpêng wơ̆t đei pơsĭt kon bơngai đei pơjing thoi rup Ƀok Kei-Dei. Blŭng a chăl 1 trong 26 truh 27. Tơm đơ̆ng đei thoi rup Ƀok Kei-Dei, kon bơngai phara kơ tơmam nai mă đơ̆ng Ƀok Kei-Dei pơjing. Mă khan buăl đơ̆ng adrĕch adrung ayơ, dah akar thoi yơ, rim 'nu lu bơ̆n đei kơ pơjing 'lơ̆ng rŏ hloh kơ tôm tơmam, lu bơ̆n chĕp ba rup thoi kơ 'Bok Kei-Dei. Đei tơdrong 'lơ̆ng đơ̆ng Sư dan lăm rim jơhngơ̆m lu bơ̆n. Lei na kơplah lu bơ̆n 'mêm mơnat kơ bơngai bu noh, lu bơ̆n oei đei gĭt kăl kơ đơ̆ng 'Bok Kei-Dei pơjing. Yua kơ đei pơjing thoi rup 'Bok Kei-Dei, lu bơ̆n 'mêm kơ bơngai nai hăm tơdrong 'mêm đơ̆ng Sư. Tơdrong 'mêm jrŭ să đơ̆ng Sư noh jơ̆ tơdrong 'mêm agape. Martin Luther đei pơsĭt pơma khan, lăm minh tơdrong 'mêm agape đĕch kon bơngai đei rơngei đơ̆ng tơdrong areh dih băl. Kơplah buăl wơ̆ lŏ đei tơdrong 'mêm agape, buăl 'mêm kơ bơngai nai, ưh kơ sĭ sư rơhao hơlăng ôh, yua kơ 'Bok Kei-Dei 'mêm kơ lu sư. Tơdrong pơlong lăng tơpă kơ tơdrong 'mêm mơnat noh jơ̆ 'mêm kơ bơngai ayăt hăm bơ̆n. Kơplah đei jơhngơ̆m 'mêm mơnat tơpă kơ bơngai ayăt hăm bơ̆n, lu bơ̆n tơ'bôh tơdrong 'mêm đei đơ̆ng Kră Yang păng pơdah tơdrong 'mêm agape Kră Yang. Lăm 'bai bơtho tơ kơpal kông, nơ̆r Grek agape đei yua thoi 'long pơklaih gah tơdrong 'mêm. Yang Yêsu đei tơblang thoi âu, bu bu kư̆m 'mêm kơ bơngai pơm 'lơ̆ng hăm bơ̆n. Mă lei, kơplah lu bơ̆n 'mêm kơ bơngai ayăt hăm bơ̆n, na tơ'bôh lu bơ̆n jơ̆ kon 'Bok Kei-Dei tơpă. Mathêu chăl 5 trong 45. Tơdrong 'mêm agape đơ̆ng 'Bok Kei-Dei ưh kơ đei hơgăt ôh. Noh jơ̆ tơdrong 'mêm dŏng pơklaih, kĕ jei, đei tơ'bôh tơdrong 'mêm Kră Yang ăn kơ teh đak. Na kơplah bơ̆n oei pơm yoch, lăp minh 'nu Yêsu Krist đĕch lôch tang bơ̆n. Noh bơih, bơ̆n băt kơ 'Bok Kei-Dei 'mêm kơ kon bơngai bơ̆n tơpă. Rôm chăl 5 trong 8. Kơplah lu bơ̆n oei hiong răm lăm tơdrong ayăt hăm 'Bok Kei-Dei, Sư jur tơ teh đak tơ'bôh tơdrong 'mêm Sư ăn kơ lu bơ̆n. 'Mêm kơ bơngai ayăt hăm bơ̆n, noh jơ̆ tơ'bôh tơdrong 'mêm agape, kĕ jei đơ̆ng Yang Yêsu đei tơ'bôh bơih tơ kơpal 'long pơglang. Lu bơ̆n 'mêm kơ bơngai nai, yua kơ băt kon bơngai đei pơjing 'lơ̆ng thoi rup 'Bok Kei-Dei. Tơm kơ đơ̆ng tơdrong 'mêm noh gô ba ăn jơhngơ̆m pran, găn lê̆ tơdrong areh dih băl, păng pơklaih tơdrong ayăt tơklah lê̆ lu bơ̆n. Apinh đĭ đăng krao khan hơdai. Kơkuh kơ Kră Yang, jơ 'nâu kon năm 'bơ̆t anăp Ih, păng apinh pơjao tôm tơdrong ơh sơngon, dôm lu hli tơrơ đơ̆ng kon ăn kơ lăm pơnăr mơsêh mơyang Ih. Apinh pơklaih tơdrong chhŭr nuih mă đe pơm ăn kơ jơhngơ̆m kon, wă kơ kon rơngei ba ăn tơdrong 'mêm mơnat. Apinh bơtho kon băt 'mêm kơ bơngai ayăt hăm kon đơ̆ng tơdrong 'mêm mơnat Ih ăn kơ kon. Kon kŭp kơ̆l krao khan hăm anăn Yang Yêsu Krist. Amen. Ơ lu bơngai mơ̆ng mă 'mêm kơeng, năr 'nâu Kră Yang oei tơ'blŏk kơ lu bơ̆n. Athei lăng dôm lu bơngai đêl pơm kơ lu bơ̆n sơngon hăm măt 'mêm mơnat, lăng lu sư thoi kơ tơmam pơjing hlĭch chrơp đei rup Kră Yang. Kơplah ăn tơdrong 'mêm Kră Yang tơplih jơhngơ̆m bơ̆n, ưh kơ sĭ lu bơ̆n tơplih wă tơ'bơ̆p bơngai ayăt hăm bơ̆n, mă tơm đơ̆ng lu bơ̆n đei pơklaih 'net 'net. Na lu bơ̆n gô băt kơ 'mêm mơnat kơ lơ bơngai thoi kơ Kră Yang 'mêm kơ lu bơ̆n, huay kơ kăl kơ đei tơmam, huay kơ tơchĕng kiơ, păng ưh kơ đei layơ tơplih. Kơkuh kơ đĭ đăng, hơpơi kơ đĭ đăng đei minh năr plơ̆ng đei pŭn hiôk păng gô tơ'bơ̆p dơ̆ng lăm năr dơning. Buăl mă 'mêm, tơdah ih 'maih chă wă kơ băt gah Kră Yang, dah ih đei tơdrong hơnat hơnat kiơ, kăl kơ roi tơ tơdrong tơdă, athei chih nơ̆r pơma dơnuh tơ tơluch hla 'bai, chih tơ lăm fanpage tơ Facebook, dah gơh email tơ hơnih jc@oneway.vn. Kră Yang Yêsu 'mêm kơ buăl, tơdrong tơdă hơmĕng kơ gơh tơ'bưh hăm buăl.